Ngelulutin wanan bulu alit. Ngopo pakso-pakso bijar tengku aku buku. Ih. Om Swastiastu. Uling tuni tiang ngigal, ada ten mabalih ngigal tiang aja bungut ya orta. Dini tumben tiang nepuk panggung paling soleh. Ngigal lakar kemo kalah lampu di duri. Dong sing tunun kalah. Lakar kemo mara kalah. Ramé peteng, tapi sing ngengkén, luar biasa. Akhirné polih titiang kacunduk sareng semeton driki ring warga Tutuan, kénten patut nggih. Wéh, luar biasa. Niki mara luar biasa dini di Banjar Babakan Gegelang. Angantiga. Angantelu. Tiga, telu, patuh. Nggih, luar biasa. Mara neked dini penyanggra luar biasa, driki tiang stop ke pecalang. Bapak pragina? Inggih, tiang pragina, Pak. Mih, titiang makta tas nggih, Pak, jemak tas tiang. Jak telu pecalang ada nyemak tas besik. Ada bin besik, niki napi niki, kompék tiang makta nggih. Nggih, ada bin besik nénten maan tugas, sandal tiang jemaka. Pokokné pang maan ke tugas kéto nyetrepi ini dini tu. Mara neked dini penyanggra sajaan. Lengkap tuak ternyata, mapayas betén punyan sabo. Lengkap penyerung né pemain sépak bola luar negeri. David Beckham. Beckham Bill. Tata ngigal masih pemain sépak bola luar negeri, Inter. Interpal. Dan ané mabalih tidak hanya wargi Tutuan tapi juga dari Sumatera, Padang. Bin mani pasti lais dagang lengisé. Tungu menék konya. Malih bos ibu-ibu sareng sami neked di jero suang-suang, cek kebun nengih. Madaging tungu napi ten. Tapi luar biasa tiang maan ngaturang ayah dini demen. Napi ngawinang demen? Masyarakat driki ramah-ramah. Oh, luar biasa, mara tukang ibing, dija ngalih tukang ibing kéto. Ada cara dangap-dangap. Ada cara anu, lindung kena uyah. Nepuk lantas ibu-ibu dini jegég-jegég, ternyata wargi Tutuané ibu-ibuné keluarga besar. Sing ulian ajak liu, sing ada berag. Konyang moleh-moleh. Tapi yén titiang ngalih kriteria kurenan ning alih mula pang né gedé-gedé. Pang maan cara ibu baju coklat niki. Ngalih ukuran pang gedé kéto. Kenapa ngalih ukurané gedé? Semakin gedé awakné semakin gedé jitné. Yén nak luh kanti jitné gedé pasti kuat ngentut, Bu. Yén nak luh kuat ngentut berarti nak luh to sugih, sing kuangan entut. Makané yén kurenan tiang ngentut niki, ampura nggih ring ibu-ibu. Boya tiang melécéhkan, ten. Ampura, yén berbanding nak muani ngajak nak luh, munafik nak luh ngentut, Bu. Yén nak muani ngentut bébas. Nyak sambil maceki dia ben ngumpak carian gini. Prak! Pak, pak, pak. Wah, timpal di sampai gedé. Kok, kok. Coba nak luh nagih ngentut. Misi matolihan malu. Benan ya bapak-bapak manggih ibu-ibu ngoyong di bucun témboké misi ngebek bau kéné, to ya nak nganet entut to. Kéné bagayan. Aduh. Da pesu, nak ramé dini. Ngoyong, akhirné pang sing dingeh entutné nyemak ia naré. Nyemak naré majalan né kéné. Oh, jadi pesu entutné lebah naré. Pleng, pleng, kéto. Sekalian antara pleng jak pleng dadi besik. Dingnya jelék buntutnya dua kin nuduh nak lén. Kéné bahasa alba yang ngentut, kéné bon entutné. Jelék jadi boné kéné bil. Bau no. Langsung né kéné. Nyi ngentut né nah. Juari aja ngentut di ramé padahal ia ngentut. Dan kenapa tiang nawang kurenan tiang kéto, Bu? Angkala kurenan tiang ngentut di ramé jak tiang entutné kéto, Bu. Ya gigis munyiné kalau boné pengit. Tapi yén tiang ngajak kurenan sayang, Bu, ampura nggih. Kenapa tiang sayang ajak kurenan? Karena jelas di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Angkala para lanang-lanang da ajum-ajum ajak anak istri nggih. Ini adalah saktinya nih. Kanti ada nak ngorang nak luh tugasné manting, jangan salah. Nak muani ngelah tugas to. Yén ada nak ngorang nak luh né nyakan, jangan salah. Nak muani ngelah tugas to. Yén ada ngorang nak luh né madan apa adané nyampat di jumah, jangan salah. Nak muani ngelah tugas to. Nak luh nak dua ke tugasé, Bu. Satu bakti ring Sang Hyang Widi, dua berbakti pada kurenan. Apa orin kurenan tuutang. Yén orina nyampat, nyampat. Yén orina manting, manting. Inget tugas to. Ada bang. Bikin ibu mana pi demen ati. Sing dawa si duri kelak ke bawah. Angkala, Bu, ampura niki yén ibu-ibu wénten riki, yén menawi tiang mataken niki, Bu, kantun nata lima jak rabi, Bu? Kantun, Bu? Oh, ibu niki ten. Becik niki. Niki néné sampun marabian sira niki? Bu, nika kari nata lima jak rabi, Bu? Yén kanti, Bu, kanti nata lima jak rabi cemen, Bu. Cemen né mara luar biasa kurenan tiang tuh, Bu. Selama Covid tuh sing ngelah gaé nang bedik, Bu. Tapi sampai detik né kurenan tiang nu duweg ngalih pis. Cek dija ja jang pis aja bakat tuh. Di lemari sepel bakat. Betén kasur sepel bakat tuh. Di kantong celana bakat, Bu. Ja duweg ngalih pis tuh. To adané aktivis. Aktif ngalih pis. Karena pidan ngalih kurenan tiang pas memilih, Bu. Ampura yén tiang kéné kriya kurenan tiang nak memilih, Bu. Oré dokter, apa adan, dokter gigi tiang sing nyak. Kenapa tiang sing nyak dokter gigi? Prinsipné jelék. Ada lubang ditutup, sedikit goyang dicabut. Yén to anggon kurenan, mara tepuk songné tekepa. Mara goyang bedik cabut, tuh sing puas. Yén tiang tuh paling demen apa? Guru TK. Bedik gajiné tapi memuaskan karena kebiasaan di kantor aba mulih. Coba di sekolah kita, anak-anak. Sekarang kita membuat lingkaran ya. Ndak bica, Bu Guyu. Ini caranya, bawa pensilnya sini, bawa pensilnya. Ini ditarik, sret, coba. Ih, pintar sekali. Ayo kita ulangi lagi yo. Coba to di jumah anggo kurenan. Mara neked jumah tiang uli ngigal kéné, bobo kurenan tiang di kasur kéné. Papa, sekarang jatahnya Mama. Kéné baan tiang, Ma, Bapak kenyel. Ndak apa-apa, sini bawa pensilnya. Ayo Bapak munggah, Bapak. Ayo goyang dikit. Aduh, Bapak kuat sekali. Ayo Bapak, kita ulangi lagi. Kanti ke semeng panggeluman. Angkala kéto, angkala tiang ja sayang, ampura. Titiang sing bani jak kurenan, Bu. Yén tiang ba jak kurenan te sayang, kudiang-kudiang tiang sayang. Apa tagih beliang tiang. Makané yén kurenan tiang maan mapayas, ampura nggih. Semeton ring Tutuan, tiang ten ngréméh anak riki. Yén kurenan tiang kanti maan mabalih kéné, lén. Masanggul. Misi mas. Palsu. Makebaya brokat, Bu, ji 800. Ongkos nyait 150. Kamené songkét warna hijau. Brokat warna coklat, kulit selem. Percis cara nut wadah kisa. Dini magelang selai, gelang India nika, Bu. Dini magelang selai. Yan ia kanti maan muspa kalah klénéng mangku. Ainggih muspa puyung, krong sueng. Tumedun, krong sueng. Angkana pragat komplain, yan ia ka pura komplain mangkué. Angkana tiang jumah nang ngelah mangku, Bu, ampura niki kejadian. Yan cara jumah tiang, dané jero mangku riki ampura, mangku tiang jumah adané Kak Gejor, nak sing taén macelana, pragat masarung. Yan jaman pidan nak mula sing ada mangku sanget macelana, napi mawinan? Niki nak simbol keluung pertiwi. Riki ten taén matekep, pidan nak mabungsel kéto niki kenah bepaban sirah, niki keluung geni. Angkala yén nak ngayab di jumah tiang, yén mangku riki ring duur pelangkan ngayab napi ring betén? Duur pelangkan nggih. Yén jumah tiang duur pelangkan, Bu. Tapi gandena ada masalah. Dajan umah tiang ada apa, nak matelu bulan. Jani orina ngayab duur pelangkan, pelangkané sing misi tikeh. Jero mangku ngayab baduur. Ya, madidi, siap, orang nyuci. Tiang berpikir, Jero Mangku punapi, siapé, Pel, siapé, Pel, jemakang tiang siap. Niki kanggo, sing siap, siap. Terus kéné, siap, siap, ben baang tiang siap. Sing siap, siap. Ternyata di betén pelangkané siap kéné. Tor. Tor. Berarti uling tuni belimbing ke angkung lendo. Oh, angkala perkembangan zaman, janiné semua serba berubah, hidup semua serba digital. Patuh cara nik-nik jani to. Nyén ada ngidang ngorin nik-nik zaman jani? Zaman jani kelahiran anak-anak lah anak-anak Gen Z. Ia lebih pintar pada iragané tua-tua. Yén zaman pidan aluh ja nguluk-nguluk, Pak. Dé, da tegak galengé, busul jit Dé. Oh, coba jani panak orang, Dé, da tegak galengé, busul jit Dé. Kenapa bisa busul? Dari mana sumber busulnya? Bakteri apa yang masuk ke pantatnya? Sing ngidang nyautan. Dan kenapa nik-nik pidan aluh nuutan? Karena pidan maan papakang nasi. Zaman riki wénten nak mapakang nasi dumun, Bu? Nggih, yan jumah tiang papakang nasi, bah, mémén tiang begedang. Ah, ah, Pel, ah, ah, ah. Jaan, Pel. Kéto. Padahal 3 hari mémén tiang sing masikat. Coba jani nik-nik kéto, Amo. Dédé, ah, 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 amah, Pak, kéto, biar. Ragu deh, amah. Makané nik-nik jani sing dadi orin karena apa? Né cara jani panak tiang, panak tiang panak sampi, Pak. Karena ketika lahir tiang, ia kena hepatitis, sing dadi nyonyoin. Manyonyo tiang sing dadi. Akhirné kéngkén carané, beliang susu. Orin mah dokter, "Pak, gimana anak saya biar bisa sehat?" "Berikan susu saja," kéto, ke minimarket tiang ngalih susu saja sing ada, Pak. Ada, ada susu Dancow. Susu saja sing ada. Makané bin tiang ngalih, sing ada susu saja. Maksudné susu gén, susu agén, oh wénten. Nah, apa ya kenah, Ji? Akhirné beliang tiang susu sapi. Uling umur 1 hari sampai jani ba 5 tahun terus ngalih susu sapi. Jani ba nyak cara sampi, Pak. Takon tiang, "Dé, suba makan, Dé?" Hmm. "Dé, ba belajar, Dé?" Hmm. Persis cara sampi. Makané anak-anak zaman sekarang tuh kéngkén cara ngemboh, yan zaman pidan papakang nasi. Kenapa papakang nasi, Bang? Karena pang maan sat paes. Paes nika nak sakti, Pak. Makané kepada bapak-bapak sané wénten riki, yan madué kurenan nak galak, aluh carané, Pak. Benan ya kurenané sirep, kan mesti ngerok ngang to. Ketika ngang to pakecuhin ben telu, Pak. Yén kanti kecuh ben telu, ia bin maniné pasti boh. Kurenan tiang begitu, tiang mani kena apa ini nak? Da ja kanti ngeboh né madan cicing, ngep ya apa, lemong, ngeboh cicing ngidang. Angkala jaman pidan nak luung ja gugon tuwon. Yén ada cicing galak, da melaib, carané kéngkén, delik penyingakané. Mu paesé, celep bungset. Alih cicing né ngongkong, ngang bungut ia. Ketika ngang, ia pakecuhang. Cuh, yén kanti macelep di anu paes ke bungut cicing itu, cek buktiang, Bu, pasti boh cicing. Tapi ada idih tiang besik. Da bes paak ngecuhang. Tondén makecuh bungut dekor. Makané kéto nak jaman jani. Angkala cara tiang rasa jani tu. Ngajak nyama adané Sokir, ija kadé lakuna. Nak ngabén ia ngelén-ngelén. Ia selemo sing nawang, Bu. Ada apa? Cep. Ada apa ini? Ada apa? Éngkén? Nyén ci, adi ngeblés kéto ci pesu? Éngkén? Dija ada nak pesu ngeblés? Ada nak pesu cara ci makeladan. Nih, Bu Rin. Éngkén? Yén tiang nak ba matur ya panitia, Pak, jangan alih praginané besik adané Sokir, ngidang sing enam mengok. Adi ya. Adi panitia apa lagi? Cip lé dah. Adi cang raji belé. Mun cang buka ci pintun mobil ci. Saya macelep cang. Nah, cang ngelah mobil kena cang muka, kena cang sing inget. Cang ngudiang ci macelep ke mobil cang? Karena buka ci. Coba tutup ci. Sing cang macelep. Icang muka pintu mobil karena nak cang dot macelep, bojog. Terus bojog macelep apa ci? Aduh. Kemarin ke, beh, bapakné tepuk tangan. Nak sing cang, yén cang ngelah mobil cang dot macelep, makané buka cang. Cing, nah, cang bareng macelep. Karena mabuka, coba matutup, kéngkén macelep? Mén matutup, kéngkén macelep? Adi ci kenyang, nak cang ngelah mobilé. Nah, dosa cang aku ini. Tunggu cang, buka ci pintué. Aduh, né jak ka lemah sing berangkat tuh. Enggak lah. Enggak lemah ci. Nah, apa satuang ci, satu? Cang satuang ci. Aduh, sejak tuang ci yo. Sing ada. Cang nak nyatuang nik-nik jani jak nik-nik pidan. Enggak dong. Malénan. Malénan kan. Ih, nik-nik pidan aluh nuut-nuutang munyi, jani nik-nik jani nak sing ngidang nuut munyi. Benar. Benar enggak? Makan ci panak cang ngono. Panak ci, enggak panak ci. Iya, panak cang disiplin. Disiplin enggak? Iya. Enggak. Pules jam 8, bangun jam 7. Yé. Ini tuh, lu mau stres ini? Dija ada nak pules jam 8, jam 7, jam 7 pules, jam 8 bangun. Sing, jam. 7 maluan mara 8. Panak nyén pules? Panak ci? Jam serepot ya. Ada. Wéh, pulas jam 8, bangun jam 7. Oh, jam 7. Oh. Maksudnya jam 8 apa né? Jam 8 peteng, jam 7 semeng bangun. Oh, jam 7 semeng bangun. Oh. Béh, disiplin. Disiplin dong. Mana gitu? Tapi hidup tidak terlepas dari masalah. Puan masalah deh. Kan puan, ya kan? Ya pulas jam 8, jam 11 bangun. Ih, jam 11 siang. Héi. Ingin. Jam 11 peteng. Adi kesiap dia. Enggak pulas bangun. Jam kebos awak lagi. Kebos. Kerja, kerja. Aduh, aduh, yang ketawa mana kita setiap ada né. Aduh. Lain ke rumah sakit. Sing dang. Di ke Kayu Mas. Bapak tutup. Ke mall, Bang. Sing dang. Adi sing. Kena, kejap, kejap, kejap. Kok setiap anaknya mati, mana? Aduh, aduh, kena, kejap, kejap. Lang, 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 ma, ma, ma. Ini kau, Ji? Mémé, né. Apa kau, Ji? Ma, ma. Jeneng cara kucit, ma, mas. Ma, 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 kucit. Wah, kena, kamu, itu kau kurang, enggak, Pak. Mana, apa kamu? Ma, ma, kata aja. Nah, sabar, Pak. Ih, tenang aja, kurang. Sabar, jadi kurang aja. Bener gitu? Udah, tenang, tenang. Aduh, apa, aduh, apa. Kalian apa sampai nanti kayak kéngkén mana nama? Ma, ma, kata aja. Mana gitu? Aduh, apa, usuk mana? Oh, urut apa naik? Urut ah. Oh, pina, minyak KPU anggon. Apa? KPU. GPU. Oh, GPU. KPU. Kadang cek KPPS, kalau sih, cuma menengah né. Balsam, mau? Gué apa jenis? Kopler kulit, aduh. Mengké apa anggon? Tenang, nanti kena hand body anggon. Oh, hand body, mi, bensin, lembut, sing panas ya. Nah, tenang lah, Pak. Aduh, apa, aduh, apa? Usuk ke mana? Urut apa naik? Berapa menit? Ada 15 menit tuh. Boleh gitu? Nyak luah apa naik? Ung luang udah apa naik? Ha, gitu? Luung pulasan. Iya. Ngoyong malu. Iya. Ané gelem nyén? Panaké. Ané ngurut? Méméné. Ané ngeluah? Panaké. Mana ya pulas? Cang. Gigi carané. Senin, ané gelem nyén? Panaké. Ané ngurut? Méméné. Ané ngutah? Panaké. Ané pulas? Cang. Sing néné panak ciné cén? Wayan. Wayan nyén? Yan bongol. Cici. Orang cang kita, bilangnya dia kita jalan. Kena kenil aja dia. Tangut-tangut ketokan dia. Bungut ci. Enggak. Héi, kalau boy. Kenapa? Lah di bong ajak sekaa gong. Sekaa gong. Oh, béh, jam 8 bo dini. Disiplin ada. Disiplin. Iya, ci sing nawang, ci. Kenapa? Sampai jam 8 ked dini. Kenapa? Karena ya berangkatnya jam 6. Masalahnya apa? Coba ya jam 9 berangkat. Sing jam 8 ked dini. Ciné kéngkén. Bes lebihan kéné, ci tua, ciné. Ayo ngidang nang doang semuki gitu. Uyang-uyang nasi. Ternyata. Ci wah sing kuat dan ini nak hébat-hébat, nak tahan. Kenapa disebut tua? Nah, kenapa? Ya, karena kéngkén sebenarnya tuh. Bawa sing nawang tegil, buku nah, tinggal mati. Nah, kang atur aja né. Ya, ada macam-macam. Kéngkén tuh. Ada guru dronan. Guru dronan. Guru dronan. Ido. Oh, guru dronan. Nah, nah. Jadi kang atur aja nih, kan? Igal. Enggak, enggak, enggak. Dap-dap Bang Sokir. Cek, cek. Duweng pasti kucit ngigal lah. Lemuh jité. Jit, jit, jit. Engkén? Adi barang ci. Enggak. Tumbén cang main ke Banjar Babang. Ah, Bapak Sukawati né. Awah, ci Babang gegelang. Tingalin ci né lanang ganteng-ganteng. Né istri jegég-jegég. Cantik-cantik. Né properti Sendano duduan luar biasa. Wih. Hébat-hébat, wikan-wikan, jegég-jegég, ganteng-ganteng, saja. Sukses-sukses. Enggal jani ci dot ngerubah keturunan. Dini aliang ban ci kurenan. Bah, engkén? Gerak, cang cara ngelah syarat khusus. Apa syaratné, sugih? Sing. Berpendidikan. Sing. Landung. Sing. Langsing. Sing. Mokoh. Sing. Enep. Sing. Ané engkén? Cara duduk tuh lah. Cara dudukné engkén? Tuh lah cokoré. Oh, kéné-kéné udah ngelipat ah. Oh, cara né, cara kali né. Kenapa harus mencari wanita yang kakinya terlipat ketika duduk? Ené madan tipe cewek properti. Properti itu apa? Pintar menjaga propertinya. Melihat tuh nalu negak né misi goyang, goyang, goyang. To madan tipe cewek relatif. Relatif apa? Rela untuk diintip. Aduh. Melihat tuh nalu ningkang mau tinggal sebut celana. To cewek nasionalis to. Adi nasionalis? Pasti begini. Engkén? Di sini tempat lahir beta. Daripada kurenan cida, cang sing ja demen ya kurenan cida. Udah, ngadén di ini. Wéh, udah kurenan cang demen ci melengah ci. Kamu bikin prahara. Kok di prahara cang sing demen ya kurenan ci? Apa ci demen sampai ci demen ya kurenan cang? Cang gedeg ya ci. Udah cang gedeg ci. Yén ci sing demen ya kurenan cang? Bangki. Maksud cang sing demen tuh kayak sikapné cang sing demen. Kéngkén dong? Cara ci dong dari namoni cara pahit bangkong ci. Maksud cangé engkén? Dengan buat udah aja yang adi nyah si jak kurenan ci. Bukan masalahnya. Engkén? Kenapa kamu menikah? Menikah itu karena cinta. Bukan. Sayang. Bukan. Men engkén? Karena kamu ingin bertanggung jawab atas wanita yang kamu jadikan istri. Ada yang cikit dong omongannya. Bukan ragunya. Bukti ini mah ci sing nyak jak kurenan orang yang mengaku itu. Bukannya. Engkén? Masalahné sing masalah. Udah cau orang masalah. Coba aja cing gak keselon dong. Di Karangasem julé. Bener tuh. Jok bumi dong. Bener jok lah ci jam kuda kan jumah. Jam 4. Adi semengan aja deh. Umah jok engkén? Cang jam 2 suba jumah. Emang umah ci banget tuh. Jam jejak dong jam 4 tuh. Usan ngigel pura tuh. Ngebut nang mulai naik. Ngebut jam macam motor tuh. Langsung kan udah langsung ngebut udah gila udah. Apa kena jak sak sak, sing idup. Adi sing? Konén makleték kunci ternyata. Adi ruwet sih lemoné aja. Oh. Gedénan nang lu. Ora kita ceklék gitu. Jadi ra idup. Adi sing idup? Cang matakon, cang matakon. Adi sing idup, sing mamunyi ci? Uling pidan sida motor nyak mamunyi aja? Oh, tapi biar dia yang kocok unung né idup. Apa baru setengah macelep? Hah? Biasané yén mapun macelep, orangné idup biasané. Setengah macelep. Setengah macelep, cemil mamunyi gitu. Yén mau macelep tuh, wah, wah. Oh, iya. Apa macelep? Aku mundur, mundur. Kunci, eh? Kunci, ya, kunci mundur. Macelep, bilang set, jeglek, hidup mundur. Selesai. Ah, boleh kéné? Langsung ngebut. Ngebut. Iya. Nice, nice. Di sana ada Gus Aji Mantra nih. Gus Aji Mantra di Jalan Bypass, Gus Aji. Ida Bagus Mantra. Gus Aji Mantra. Bypass Ida Bagus Mantra. Profesor Ida Bagus Mantra. Profesor Ida Bagus Mantra. Apa ngebut? Nah, ngebut. Orang berceramah boleh. Saya siap. Ada truk salip jauh. Hebat. Ada Avanza salip jauh. Hebat. Ada Pajero salip jauh. Ngoyong malu, ngoyong malu. Engkén? Hebat sih, ci. Truk salip ci, Avanza salip ci, Pajero salip ci. Kudo plek motor ci? 40. Oh, adi ngidang nyalip? Nak parkir sih nyala ada dah. Eh, lemah cicing iboé. Engkén? Yén mobil parkir dongkang ngidang nyalip. Makanya buat cari warga penting kan nyalip kan. Nah, nah, nah. Terus ada, ada. Udah gas tuh. Di, apa ya, ada? Di jalan bypass tuh. Hah? Jangan ada lampu merah itu. Ya, rem, rem. Langsung kan. Ya, sudah, udah, ya. Ulang, ulang, ya, Pak. Coba, Pak, coba, Pak. Coba, Pak. Suud, suud, suud. Adi suud? Lah, kampas bungut aja. Oh, kampas bungut aja lah. Oh. Bener gitu? Langsung lah set ka jumah. Iya, ka jumah ibu kapé, langsung jongkrak aja mobil saya. Hah? Uling pidan sih depo mobil misi jongkrak. Iya. Sing lah mobil. Apa sing lah lek-lek misi jongkrak? Jongkrak aja sebenarnya. Bener. Berat, kena jejematas langsung. Cing, cing, cing. Jang, jang, dia pintu. Langsung jang udah pintu. Hah? Tok, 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 tok. Buka pintunya, Ma. Beben, Ma. Engkén? Jangan kulit kucit nih, misi mama. Nah, mama kucit maksudnya. Bener gitu, enggak? Buka pintunya kurang. Ah. Kriau. Senyum ya. Apa senyum? Engkén? Pucuk bébék sih. Pucuk engkén? Kan kasar aja munyinné. Apa orang? Apa kayak kira-kira biasa kéné tiap hari. Lu mana kuliah sekarang? Ada yang ayo munyi. Beden, ayo beden. Benar, benar. Biasa mau kéné mulai pergi. Pergi sekarang mana? Ada yang, ah? Ayo beden, ayo beden. Sudah masuk hati. Nggak ada, ada. Di ngacang si duri munyinya. Engkén? Dot ini ci pulas, di balé banjar pulas gitu. Ini ngomong gitu. Kurenan cang. Eh! Yén kanti ada nak luh lén kurenan muani ngalih gaé, cocong ngalih gaé, pang ngidang né madanné apa ada ngemangin materi, ah. Dan ni disubané kéto cak usir ci, ah. Orahin di balé banjar pulas, ah. Yén cang dadi ci, uliang cak kurenan ci tau. Sing bani. Uliang, sing. Eh, ci dadi nak muani, benar. Ci kepala rumah tangga, saja. Jenderal ci, saja. Uliang, sing bani. Uliang. Sing bani. Adi sing? Cang nyentano kemu. Aduh. Cang uliang aduh. Ci jadi melengah ci. Murah-murah ke soléh. Awak nyentano kemu. Uliang aja. Nyén tanggung jawab atas kehidupan ci? Melengah ci. Aduh, aduh, lemah getap kéné. Getap kan? Ci termasuk lemah getap. Ada ci. Getap orang. Yén cang nyentano masih. Iya, ci nyentano apa? Yén cang nyentano tapi cang sing getap cara ci. Maksudnya? Belak ci cang no, ningeh ci cang belak. Engkén? Yén cang masalah minum, memitro, wah, dia, wajar. Memitro, ras, Pak. Tadi dua. Kurenan dia di diajak pergi standar tuan. Jangan memitro. Asto pungku wangon cing mukat banci sing idang tu nya. Ci kan lemah getap. Engkén maksudnya, yén sampai cing kita pasti ci uliang aja matuan cié. Ni uliang? Matuan ciné mana ya? Sing mungkin. Adi kéto? Pemati. Oh, yén sing kéto lebih keras, matuan ciné lo. Sing mungkin. Uliang aja. Apa buin iyo sing mungkin uliang cang. Uliang, eh. Sing. Adi sing? Nah, iyo mitrain cang. Ada. Ngalih na strategi. Mitrain engké maksudné. Maksudné? Sayang. Oh, sayang. Menyamo, metimpal, oh. Pang sing cara mematuo. Oké, kéto, naé. Benar. Nah, kala jani né nyamo dini né semeton tutuan né ngelaksanang yadnyo pengabénan, ah? Heeh. Yén mula seken nawang, ngudiang ngabén di gumi? Kenapa ada ngabén? Ngudiang misi ngabén? Ngudiang? Apa tu ngabén? Ngabén adalah membakar mayat. Oh, ngabén adalah? Membakar mayat. Yén baik kéto, da ya ka sema aja, jumah ya tunjel. Maksud singkat. Koné membakar mayat. Benar, kok. Ngabén adalah upacara membakar mayat di Bali. Wih, kéto. Tu jumah ké tunjel, ngudiang ci misi ka sema bento tunjel? Ngabén sing ja hanya sekadar membakar mayat, tapi bagaimana kita mengembalikan Panca Maha Bhuta. Kembaliang, sing sekadar membakar mayat, kéné. Adi kembaliang sih, nak manyilih lah, nih. Iya, idup to konyang ban nyilih. Masa sih? Manusa apa ja ada di awak ci konyang ban nyilih. Ban nyilih? Iya. Iya. Angkala idup raga ada né madan Tri Rena. Maksudnya? Déwa Rena, manusa, Déwa Rena, ada madan Pitra Rena, Resi Rena. Man. Né yang nguliang apa, Mon, ci? Apa? Panca Maha Yadnya. Panca Yadnya, Mon. Panca Maha Yadnya. Dong, ngono nguliang. Makanya dong, ngaben itu. Ngaben. Mengembalikan unsur Panca Maha Buta. Kok ané madan alang. Oké. Medan pang dadi yo, yén bo nyekah dadi uliang dadi Panca Tanmatra. Panca Tanmatra. Gitu lah nih. Angkala nah ditu nang ngaben. Né cang, nah, cang matakon. Inggih. Kenapa nang ngaben? Kenapa nang ngaben? Jelas. Kenapa nang ngaben, nang mengembalikan Panca Maha Buta, kayak gitu? Bukan itu alasannya. Kenapa nang ngaben? Nah, kenapa? Karena ada nak mati. Oh, ci main cecanggihan. Mun sih ada nak mati. Cang bisa jadi cang matakon kecil. Ngudiang nang ngaben misi ngaé damar kurung? Kenapa adané damar kurung? Pada damar kurung atau ada madan, apa adané, damar ada madan paratma. Ngateh kan madan ke swarga loka. Dia jadi. Ha, apa engké? Wih. Bas ruwet. Man. Kenapa adané damar kurung? Kenapa? Karena di tengahné misi damar. Man. Angkala adané damar kurung. Sekarang siap jadi siap kurung. Oké. Kenapa nak di ngerora sing ngangget don bingin? Ada bingin, ada madan kalpa wreksa, simbol ada madan Tribuana. Inggih. Ada di Bhur, Bwah, Swah. Nah, tuh, ngono, ada gedé aja dia. Bas ruwet. Ada ruwet. Kenapa nak ngangget don bingin? Man. Karena don binginé tegeh. Makanya angget, yén éndép ngimpuh. Kok tawang ci? Apa nang ngono angget di bingin? Juan. Sing. Menapa? Juan misi tiuk sida malang. Yén juan sih ada tuh ngotek. Jangan bisa. Nah, kenapa nang angget don bingin matatakan tikeh? Tikeh tuh simbol ané madan padang, padang tuh masuk Sumani. Rago galang memang dia. Mungkin masuk sini. Inggih. Kenapa matatakan tikeh? Nah. Karena yén spring bed bas mael. Nah, berarti cuma cacangki. Kenapa dia ngayahan watangé to banjar ada yang ngayahan? Ya jelas, karena banjar ada hubungan sama dan sang mati. Inggih. Kenapa watang itu panyus ajak banjaré? Kenapa? Karena ya sing idang manyus didiané. Nah, kenapa sawa makaput ban kasa? Kasa simbol ada madan putih, putih ada madan purwa, purwa madan wit. Ah! Ah! Apa? Kenapa makaput ban kasa? Man. Karena yén don biu kadéna sumping. Nah, kenapa di sawa tuh mabaju putih-putih, maudeng putih? Di kana putih itu mau ngomong wit, wit ngomong kangin. Sing. Kenapa? Iya, mabaju batik, kadéna kundangan. Ngomong ci bian. Kenapa ané madan ke setra, ané madan sawa, tegen ajak banjaré? Ya, karena banjar memiliki tanggung jawab terhadap krama. Sing. Inggih. Karena yo sing idang majalan didian. Cicing. Ngomong ci bian. Makanya jadi kéné luih yadnya dini né madan semeton Tutuan. Tutuan. Apa ngawin ngidang ngaé kéné luar biasa nih? Man. Karena persatuan ané madan dini nyama Tutuan luar biasa. Dengan jumlah 101. Benar, ané ngiring jadi 101. Satu dadi yo. Ha. Pih, Déwa Ratu. Cang hebat dong. Cang bedas ditu, San. Ijo. Di semeton ditu. Di Tangkas. Di dauh itu. Dauh ijo. Eh, kan. Sing kauh. Kelod tuh, Yan. Nah, kayaknya anak bener apa? Paling janji. Ras ditu raya. Si beditu dua. Oh, mau bang wédang, bang wédang, gitu. Mana tuh, nah, mangkin ini ki, mangkin wayang Joblar lagi, Mas. Ya, pamit dulu. Kopi apa tuh, Nas? Mana kuda, makan dong, macam. Tapi demen, itu uang nyama semeton Karangasem. Nyén rauh ka Sangro. Iya, makanya Karangasem itu nang gumi hebat. Kenapa? Pura terbesar Karangasem. Apa tuh? Besakih. Besaku. Apa Besaku? Besakih. Oh, Besakih. Kenapa disebut Besakih? Nah, kenapa? Karena bas liu tuh, makanya. Wih, puranya ya, itu bas akéh itu gitu. Tapi bas akéh. Dijo cuman arti tuh. Enggak. Awas. Sekarang sih. Kéngkén? Bos akéh. Karena kan bos akéh itu sing ulian aja liu. Kadén ci bos akéh, bos akéh dari bos akéh. Oké. Kadén ci kita sing. Nah, Bos. Basuki. Basukian. Basukian. Basukihan. Berarti perusahaan kanu kertas dong. Tadi gitu? Kan bisa di, betul. Pabrik kertas di Indonesia adalah Basuki Rahmat. Nih, gitu. Betén bungut si kecuh jak dadong, cai. Kéngkén? Betén bungut si kecuh jak dadong, cai. Besesap cang dadong. Eh, cicing, cuy. Udah dadong cai sesap. Ngaku cai, maro cai orang nyesap. Mending, kan? Ada sing. Mending, kan? Ada sing nyesap cang. Mana bau? Cium-cium ya, sing. Sama, kan, cing, ada dadong bawah, gitu, cang. Makanya, cai, ini Besakih. Besakih. Ada pura paling galang, Karangasem. Oh. Lampu yang. Oh, ada pasar paling besar. Apa? Pasar Agung. Ada gumi sing dén berubah, Karangasem. Apa tuh? Angan telu sing dén pat. Ada gumi menyampaikan selamat tinggal. Apa? Padang Bayi. Ada gumi buah-buahan terbesar, Karangasem. Apa tuh? Manggis. Manggis. Ada kana madan Tirta Gangga. Sing kreatif otak ci. Ada gumi demen memaling. Apa? Culik. Iya. Ada gumi anggon saya ke pejabaté. Apa tuh? Jasi. Jasi. Ada gumi masang padang. Apa? Renang. Oh, nyak dong. Ada gumi sing dén kalah. Apa tuh? Menang, oh. Menang, oh. Ada gumi gua terbesar. Apa? Gua Lawah. Lungkung deh, Yan. Bungut bos sing nawang gumi. Oh. Ada gumi anggon di limoé. Apa? Gegelang. Oh, Gegelangnya. Ada gumi anggon sambal. Apa tuh? Kecicang. Kecicang. Ada gumi tidak ada penerusnya. Apa? Putung. Ada gumi sebelah kurenan. Apa? Duda. Ada gumi pembatas. Apa tuh? Selat. Betul. Ada gumi ngadep salak. Iya. Boleh, benci, boleh. Sing. Boleh, benci, Kak. Ada gumi ngadep salak. Ah, udah. Dunyang liu nini ngadep salak. Sibetan kita kena ngadep. Boleh, ternyata. Ada gumi ngadep salak, sing Sibetan. Ah, tapi bangga dengan, dengan, nggih, Karangasem, makanya dini bahasa di Karangasem tuh paling lengkap. Maksud cingkan? Bi, saking napi ragané? Yes. Ngarep ke dini, bi, melinggih, melinggih. Dini yén di Budok Keling, ngoro ya? Kéngkén dong. Yén Budok Keling, cangkemmu bisa awai ngorto. Kéngkén dong. Ngarep ke ditu, kéné. Om Swastiastu. Bi. Semetoné uli Gianyar. Melinggih driki dumun. Yantén sangkan ngidé. Iraga bersih mepupul iniki. Bi. Orang ah wai ngono. Niki kadoran jajo gila. Nah, makanya dini Karangasem tuh beraneka ragam. Mandala. Ané paling penting, gengen, semeton Karangasem adalah orang yang luar biasa. Iya. Ramah-ramah, betul, tata bahasa, tata busana, tata etika yang luar biasa. Itulah Karangasem yang kita cintai. Nah. The Sprite of Bali. Apa? Karangasem, the Sprite of Bali. Au, Coca-Cola ada bungut ci, the Sprite of Bali. Apa sebenarnya? The Spirit of Bali, ya, oh, apa the spirit? Berarti demen makanya dah. Apa? Spirit. Sing spirit ké. Spirit itu semangat. Oh, energi. Energinya, oh, gitu, kekuatan. Makanya gitu. Kalau cara jani rago dini nak bos muk ngabén. Oh, dah suba ngabén. Ngiring lantas